Kalo re, süko chi. Ito tini ke Madam Dilela, ito President ni lou li süpei o, ito Poumai Naotumai hai shema ki veta mai lou ali sü süpei o tini, ito Madam President hai Dilela ni pora tini, süpei bere tini. Pira hai tapa la pelu kalu. Vernalin Sahano. Ji Poumai teidei leshiyu lesha deiyu, mu süpeiyu lou haina hai, Vernalin Sahano deiyu haina nou, soupeiyu nou ja chewe, kiloa, kiwi shode, kipu nahi, nia soda bu peo, nia ne teile pei pule. Cho shone hi jita, süyu chido haina hai, Poumai Naotumai Me vei VP, Vice President puhnou, teile pei pupulu zekia lolai. Vei sü tu tui. Vei sü tu tui ma tei tene, vei sü tu tui. Te. Ipilo vei su tu tui pei mai ya pei de sang la go, "Good evening," bu "Good evening" na ba lai de ma. Tene, vei su tu tui mai shu lai hi za, salam sa na be, zai te te hi, zu do zu no ta, ta kula na, zai te te hi akhai, te te ha na za. Eto, shuhi tavei le bia biji, sei adu, e aja, sei avei da bia biji ma hai, tavei le be, te pei ne, pi hai vei, sama chama to yuko sa tavei le be. Tavei le biji, zai te te, akhai vei sa ne, sei adu su pei ra hai, thoi de lo za. Voba Joram, Observer cum Vice President, Naga People Front, Manipur State Unit. Tana na, eto hi zai sei adu na se bulai. E, a hai, pe na sei adu se bulai hai. Eto na program bi thabai chi, kyu chi, pe na sa. Pe na va o lao bia bi khai ma, e, pe va mtei de za thao thai da ne. Zai eto Poumai Naotumai 7 General Conference na hi za, tavei le la ne kwa ne, sa zu pele, kwa ne va zu pele tavei le bi, pe ve ta lo hai po sha le hoe, pe ne tavei le pei va ne. E, sa dim kha ne, pe ya vei mo ne, sama thama, na ma te, sa ba vei ve ta lo su de. Ha ka ne, eto Poumai Naotumai to ne, va ha ga sa buteli, no ha fa buteli hi za. Pe ne eto e, kwa ne zelo shi kwa tei te ne, pei ne. Pe ne sa ta bele bele pe ve ta lo po be. E, pe chi po a vei ne po po shu pe sa ne be. A hai chi na sa ne. A hai chi na sa ne. Sei avei, sei avei, ma ela ne. Sei avei se pura na hai, Ruki Tulu, MPS, Additional SP, Senapati. Pe ne, government service aji sa ne, va du sa bi bi khai ma, va mlao bi bi khai ma, va ham tei ti za. Thao thai da ne, zai te ti hi, ei Poumai Naotumai vei, 7 General Conference hai za kwa vei, no no zu pura, sa zu pura ne, tavei le pei bi hai, ta lo po sha lo hoe. Zai ne, pe ve sama chama to, e, pe kwa le vei le pei ma tei da, pe ve ta lo po ne be. Zai ne, zai te ti o, pe ne vei le pei va ne, em to no za vei bra le, em to no za kwa lo pi le, de em to ha zi ne be. E, tai ne welcome address, ei la ne, tavei le pei, chi do la bai chi de. Ta na pao za, ei to President za, baji aji pha pao le la pao e, a ne, baji aji za ta ga pao va ke la e. Za ei to la va ru su ye. E, tai ne mai tai de lo sho tu de be le. Za avei zi se le. Za tai ne ta lo su ye, tavei le pei, bi zu ne, ei Poumai la za, ta lo ye. Pei ne a chu ke por hai, ei chi po por hai na khai se ba lai. Kia lo sho de VP Poumai Naotumai Me, ne si ju chi do na hai su to sa ne pia ne po tu da ne ji ta vei, she adu hai na hai, si to vei ji va ne, cho ji ta, ma sho na hi za. Ju shi ngao ju ala lu shi ju lu sha vei je su ngao ju hai na hai introduction and presentation. Rai ne organizing committee me dai pi lai, a hai chi na hi local mai ta host mai ta ni mai ta su da bu pu lu zu kya lo lai. Kalure moderator. Vei sho yu khai ti pao tare le, ito Vice President ni kau khe ti rai, a hai vei opposite ta phu phare, i khai ti ni pao be ni to hi za. Yu shi ngao mo zu ni, a za chu yu pi ti ti pao ngao no be. Yu tei ti hi o, tei hi ra Poumai tei tei thao ta na mo shi chon ta phare ti yi cho be re. Na la jo a khai ku bu ke ge. Iro pa, la ka lam re ti sha ti pa la pi bu ke re mo. Sa va zi ni, Poumai ra lia, Poumai vei la shi, Poumai do, Poumai ni je do su yu ke me to ngo lo ni. Tei hi ro, ju va sho ni ni lo na sho mo ni lo phare ti yi hai jo be. I Poumai pe te ro, ju hai bi lo zo na ko khe ra ta khai be le re, mai su ni ra ta na mo ni bu le ti yi hai jo be. Ka lo re, yo tei ti hi yi to. Shi adu so pei bi ju, ito vei sü khozü sho biju, Voba Joram ni ito ve, Poumai Nyotumai Me hi sü, sa saka atumai to koli ni ve, sa ni bule, tini pu ni sa ve pui va zini, ito hai pu kalio po ve, sü timai sir ni ve pui va zini, Poumai Nyotumai Me ni ha li ni pui ha bu ma, nya ti te ti ma ne zü, na nyo ni ne, lu shi ju ye hai sü ngole tirai, lu shi ni sir ni hai ta pa pui za bule. Voba Joram, Voba Joram tini, mani pau shu yu pi za hanyare, Poumai pi za ngau chemo to, yo ngolo. Yu hai, ha, wi shu male, yo message contact sule, di bigai ito, Poumai hi to, ha, wi kage, di bini pu chu ni su abe. Sü va zini. Lomana hai mo toro hana shi mo hie, le sa ke za pinya mo e, da bra mani. Pi wi darling ba hie, sü va zini, address pu lai ke za, Dilela po, President hi ni, ve address hai pu lo ba le, tini, po ve. Photo hali ke po da. Kalure sir. Dolu. Kalure. Sü timoni vo pui hana zü ne, hali pui hai to.